Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika lahkawng, daw kaba 9 kaji 7 hta, langai hte langai, tinang a kraw lawang e myit da ai hte maren jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai. Manap jau jang nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sa hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa dan shagu hta sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte, chyeju akyu ra gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, tut nawng e grin nga u ga. Dai ni rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hte n-gun jawm la lu na matu ga baw hku na gaw, kabu gara ai myit hte jaw u, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang alu jaw alu bang ai aten hta, kabu gara ai myit hte, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte nang sak jaw na matu, nang ap nawng na matu re ai. Nang jaw ai shaloi, ngai jaw ai marang hta ndai wa ngai hpe bai chyeju htang u ga, ngu ai myit mada lam nang kaw n nga u ga. Nang hku na gaw sharawng awng ai myit hte Karai Kasang a man hta nang jaw u. Karai Kasang nang hpe bai nhtang shaman ya na re ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Lani mi na ahkying aten hta, alu jaw ai lam hta grai rai na, myit sharawng ai hte galoi mung alu jaw bang ai masha langai mi nga ai. Dai wa hpe manang ni gaw san ai, hpa majaw nang ning rai na jaw bang a ta, ngu na san ai shaloi, dai alu jaw ai wa gaw hpa tsun a ta, ngu shaloi, ngai jaw lu ai ngu ai gaw ngai lu na n re ai. Karai Kasang ngai hpe shaman ya ai chyeju kaw na sha ngai bai karan ya ai she re ai. Ngai hpa n lu nngai da, Karai Kasang jaw shangun ai majaw, Karai Kasang a chyeju a majaw hkam la lu ai hpe ngai hku na manang ni hpe bai karan ya ai she re ai. Ngai karan ya ai a marang hta ngai kaw n yawm ai da, Karai Kasang ngai hpe ningnan ningnan bai shaman ya ai re. Karai Kasang shaman ya ai chyeju lam ni hpe ngai manang ni bai karan jaw ai sha re, ngu nna shi sakse hkam ai. Dai aten hta masha ni shi hpe mau ai. Karai Kasang gaw shi, dai ni ndai alu jaw ai wa gaw Karai Kasang shi hpe shaman ya ai chyeju ni hpe shi a matu sha n re ai sha, masha law law a matu bai karan ya, bai jaw ya ai. Ndai masha ni shi jaw dat ai, shi karan ya dat ai masha ndai ni kaw na shi bai lu na, ngu na shi myit mada ai lam n nga. Karai Kasang a chyeju a majaw ngai hkam la lu ai hpe shanhte hpe karan jaw lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shi shakawn ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta kalang marang anhte ni jaw ai rai timung, tinang jaw dat ai masha wa marai langai ngai wa, tinang hpe bai nhtang jaw u ga, ngu ai myit mada lam anhte kaw nga chye ai. Dai hku n re, anhte jaw ai shaloi, kabu gara ai myit hte jaw ga, kabu gara ai myit hte anhte daw jau ga, shang lawm ga, alu jaw ga. Nang langai hte langai tinang a kraw lawang e myit da ai hte maren jaw u ga. Nang jaw na, ngu na myit da ai hte maren jaw u. Mungga hta tsun ai, tinang a kraw lawang e myit da ai hte maren jaw u ga. Nang gaja wa jaw na, ngu na myit da ai, gade mi rai yang rai u ga, law tim n law timung, jaw u. Lahpawt ai myit hte n re ai, jaw ai shaloi, ngai jaw dat ai wa lahpawt lama, ngu ai myit hte n re. Gaja wa Karai Kasang a chyeju lam ni hpe nang hkam la lu ai hte maren, dai chyeju lam ni kaw na nang jaw u. Jaw ai shaloi lahpawt ai myit hte hkum jaw, bai nna, jaw u, jaw u, jaw u, ngu na shingdu kaw na marai langai ngai shadut ai majaw, marai langai ngai shangun ai majaw sha jaw ai mung, n rai u ga. Karai Kasang hpe anhte kabu gara ai myit hte, Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara jaw ai she rai ga. Kadai hpe mi jaw jaw, kadai hpe mi anhte hte karum karum, ngai jaw dat na, ngai karum dat na, ndai wa ngai hpe lani mi bai karum ra na, ngai hpe lani mi bai jaw u ga, ngu ai myit mada lam anhte kaw n bang da ga. Nang lu ai lam yawng mahkra Karai Kasang jaw ai re. Karai Kasang jaw ai hpe matut na masha law law mung hkam la hkam sha nna, Karai Kasang a tsawra myit hpe mu mada mat u ga, kabu gara ai myit hte nang ajaw nga u. Kadai hpe rai timung, gaja wa nang sharawng awng ai myit hte kabu gara ai myit hte nang jaw u. Nang jaw ai hte maren Karai Kasang nang hpe bai matut shaman ya na ra ai. Nang jaw nna yawm mat ai lam n nga, nang jaw nna hkrat sum ai lam n nga, nang jaw magang nang gaw bai jat wa magang sha re. Dai majaw, anhte a asak hkrun lam hta e, dai ni anhte galu kaba mayu ai i? Anhte lu lawm mayu ga ai i? Lu lawm mayu ai rai yang, nang kaw nga ai hpe shawng gat hkai u, jaw u, nang kaw nga ai hpe shawng nang jaw u, Karai Kasang nang hpe bai shaman ya na ra. Jaw ai shaloi lahpawt ai myit hte n re ai, tsawra ai myit hte, kabu gara ai myit hte, sharawng awng ai myit hte anhte jaw na matu re. Anhte sak jaw ga, nang kabu gara sharawng awng ai myit hte sak jaw ai a marang hta, nang na asak hkrun lam hta yawm mat ai lam tsep kawp n nga ai, chyam yu ga. Dai ni kalang mung anhte gaw alu bang na, alu jaw na, grai lahpawt ai. Jaw na n lahpawt ga, nang lu ai lam yawng mahkra Karai Kasang shaman ya ai. Jaw na ngu na myit da yang, jaw u. Langai hte langai tinang a kraw lawang e myit da ai hte maren jaw u ga, na a kraw lawang hta nang myit da ai hte maren jaw u. Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte nang jaw na ngu nna, nang myit da sai hte maren jaw u. N jaw ai gaw n nga ga, jaw nna yawm mat ai lam n nga ai. Nang jaw magang, nang gaw bai jat wa magang sha. Na a kawk hpring taw nga jang, dai kawk kaw bai jat bang na. Dai majaw, na a kawk dai kaw chyeju ningnan ni hpe bai jat bang lu na matu gaw, mi rawng taw nga ai dingsa ni hpe shawng anhte baw lai shaw kau ra ai. Dai majaw, Karai Kasang jaw ai chyeju ni hpe nang hkrai hkum ip da. Nang si mat jang, dai gade a matu hpa di na? Dai majaw, naw asak hkrung ai ahkying ten hta, sharawng awng ai myit hte, kabu gara ai myit hte, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, ap nawng ga, daw jau ga, shang lawm ga, jaw ga, alu bang ga, nang bang dat ai alu a marang hta masha law law, Karai Kasang a ninghtoi hpe mu la mai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, lahpawt ai myit hte n re, shangun ai majaw sha mung n re, na a myit masin kraw lawang kata kaw na, Karai Kasang a matu ngu na nang san da yang, nang myit da yang, jaw na ngu na myit yang, jaw u. Jaw ai hte maren nang gaw chyeju bai hkam la na ra ai. Na gawm hpring taw yang, dai hpring taw ai gawm hpe nang n hti kau yang, n la kau yang, dai na gawm hta ningnan bai bang na matu n mai byin ai. Dai majaw, nang hkam la lu ai hpe matut na karan ya u. Nang hpe Karai Kasang bai shaman ya na ra ai. Kabu gara ai myit hte, gaja wa tsawra ai myit hte, chyeju dum ai myit hte nang jaw u. Nang jaw ai hta grau nna Karai Kasang nang hpe shaman ya na re. Dai majaw mungga na tsun ai. Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai. Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ai wa hpe tsawra ai. Kabu gara ai myit hte jaw ai wa hpe Karai Kasang gaw matut na kahtap shaman ya ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, hpa lam hta rai timung, kabu gara ai myit hte anhte jaw ga, kabu gara ai myit hte anhte shang lawm ga, Karai Kasang gaw nang hpe ndai hta grau grau nna shaman ya na re, ngu hpe e. Dai ni ngai kaw na mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau yawng hkra hpe n-gun jaw ai, mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte asak hkrun lam hta, gaja wa sharawng awng ai myit, kabu ai myit hte, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte matut nna, dai Karai a sasana magam hta shang lawm, ap nawng, daw jau lu ai, jaw lu ai ni rai u ga, yawng hkra hte a ntsa Karai Kasang a chyeju gaw rin nga u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de jaw dat sai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta anhte yawng a gawng malai jen noi si hkam sai. Asai jahkaw ya ai, shi a asai hte anhte a si gring ai yubak mara ni hpe kashin nna shachyoi shapra ya sai. Makoi mayang hkrum ai, masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai. Karai Kasang a chyeju san san hte anhte ningsin kaw na ninghtoi de, sumsing kasha, Karai kasha tai lu sai. Dai Madu a chyeju law htam la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte, nang hkam la lu sai ndai mungga hpe masha law law a matu chyeju byin u ga. Ndai mungga hpe share galaw nna, matut na anhte langai hkrai chyeju hkam la ga. Sara Nrawng Naw Seng a mungga ni hpe matut manoi madat hkam la mayu ai rai yang, Sara Nrawng Naw Seng Official YouTube Channel hte Sara Nrawng Naw Seng Facebook Page ni kaw e mungga ni hpe subscribe, like, follow, share galaw nna hkam madat la mai nga ai law. Phone hte matut mahkai mayu ai rai yang, phone number 09445155854 hte rau, 09783 888960 ni hta e matut mahkai wa mai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na hkum tsup ai shaman chyeju gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte a ntsa, tut nawng e hpring tsup nga u ga law.